झिनकुआ के माई पता न कहाँ गए बा। अपना तो खाए के हाथी नियर घूमत बा। हाँ, एको ना हमार न खोज खबर ले, न पता है ओके। बतावा, हम का करी? ए, नालायक बेटवा हमार हो, वो घरे एक सार पता न कहाँ गायब हो। ए, झिनकुआ। का बाबू? पता नहीं, नहु का चिल्लात रहत हन, समझ में ना आवत। चली देखी उठ के का बोलावत रहत हन। यहाँ आ, यहाँ आ बेटा, यहाँ, यहाँ। का बाबू, का? अरे, कुछ पता हो? का? तोर माई कहाँ बा? अरे, भूख पियास लाग बा भैया। जा थी, खोज उसके लेके आई। ओ नो! ये कहाँ गए? जा थी। ये पतोहू, उहो ना पूछल, बाऊ खाबा, ना खाबा। का करी, बतावा। मेहरारू एक तो चली गई बाहर, और पतोहियो ना पूछत बा। हेलो। हाँ बहिनी। हाँ बहिनी, कैसे हऊ? ठीक है बहिनी। और का होत हौ? और बढ़िया बा। कहाँ हऊ? ई बहिनी, आए रे भैंसिया के कोर पानी करे, ई बैठ के हम कहली अब तही मोबाइलिया चलाई ले, तही फोन लगाई बतियाई ले। अच्छा। और तोहार पतोहिया कैसे बाटे? पतोहिया के बारे में पूछा जिन बहिनी। पतोहिया के सकल सूरत देखे में नीक रही, जौन बूढ़ी करतबो तो देख के बियाह कई के लेके आए रे सूरतिया पे। बाकी एक पैसा करतब ना बा, अब ओकरे बारे में बताई बहिनी तो कपारे पे हाथ धरबो। का भा बहिनी, ऐसन काहे कहत हऊ? अरे बहिनी, पूछा जिन, जौन हो, कतौ खाना बनाई ले आई तो कतौ सब्जी में नमक तेज कई दे, कतौ मरचा नाई दे, कतौ हिम राखी पाती नाई के खानवा में दे दे। माई रे! चला ठीक बहिनी, रखत है फोनवा। देखी हमार बेटवा का चिल्लात बाटे। का रे माई, ते केसे बतियात रही? बहिनी फोन करे रही, उन्हें बतियात रही। मौसी से? हाँ। हम बाबू तोके बोलावत है, चल। तो पतोहिया खाना पानी ना दे सकत है क्या? बोलावत रहे। खाना पीना पता न कहाँ बाटे वो। चल, अच्छा, देखी। ये बतिया थी, चल, उठ, चल। चल। देखी का बुढ़ऊ हमरे बोलावत हने, तो एको, हमरे बिना रही ना पाउते ना, तब छटिया रही है। चली देखी केथा में बोलावत है। का बुढ़ऊ, हरदम चिल्लात रहत है तू? अरे, हराम। अरे, हम तुम्हें देखी ना जाना, कहना ना पड़े। जवानी में तू देखबे नाही किया, बुढ़ौती में तू देखबे? अरे! का धीरे से बोली थी? राम राम, ये कैसे खाए ना है? पेट पतोहिया से खाना ना मांग सकत रहा? पतोहिया बा कहाँ? हम का बता, कहाँ बा? कहाँ? सोझे से तो ये घरे बैठा ना रहत की सोझे से घरे बैठा रही। अच्छा, जा के लेके आई। का है पतोहू? का अम्मा? तू का करत हो किचनवा में? इहे खाना निकालत रहे। तू खाना निकालत हो, बूढ़ा कब से भूखान है, खाना ना दे सकत हो? बाबू हमें पता कहबे ना करे ना खाना लियावा। बेटवा से कहवाए रहे दोनों खानवा दिया। तो हमसे बताए ना, तो पता कहाँ गए हैं घूमे। जात है निकाल के। कब बनाए हो खानवा? दाल देख गया रहू, दाल डाले हैं और रोटी। चल अच्छा ठीक बा, लेके आवा जौन हो भैया, लेके आवा जल्दी से। बुढ़ऊ उहाँ हमरे ऊपर चिल्ला खान जौन हो। ठीक बा, लेके आवा। हाँ, जल्दी से लेके आवा। कहे है पतोहिया खाना लेके आवत बाटे। और बनाइए? हाँ, लेके आवत है। अच्छा, आवत है। आई। कहे है, आओ। का करी? दाल अम्मा कहे ना कि रख दा, मेहमान आवत हैं दू ठे। कहो का माई खाई, अब हम प्याज और रोटी खाओ। खाई ला बाबू, हम पानी लेके आवत हैं। हम खाब ना, फेंक देब। चल दो। अब भाई चलते उनसे पूछी था, सबेरे दाल चावल हम कुल देहे रहे है, हमार झूठा साना था ना। अब यार चलते पूछी था भाई हमरा जी, अब लेके रहो बूढ़ा। तो एक अम्मा दलिया रख दे, मेहमान आ, प्याज रोटी दे दे है। कब कहे रहे? बूढ़ा के सामने का जरूरी है भाई? तब का करी, हम पूछत रहन, हम बताए दे है। तो सबेरे हम कुल दे के गए रहे। बूढ़ा यही ना कह सकत रहो कि दाल नारा खतम हो गया है। अच्छा ठीक बा अम्मा, गलती हो गई, बताए हो तो कह दे होई। कुल हम बताई, जौन तो है, कौन तो तोरे कौन सहूर बाटे, एको पैसा सहूर बा? देखा तो फैशन में चूर रहबो दुई दिन भर। के के कब बना खियावे के, के के ना खियावे के बाटे। तो यहाँ चलावत है मोबाइल, हम तोरे साथे रहबो अब ना, हम तो जाबे नैहरे। का बे हो? अम्मा हरदम हरदम हमें परेशान कर धई ना बाटिन, जवन देइहे नाप जोख के, हम उहे न बनाई। अब कह रहे मेहमाने खातिर दाल रख दू, हम रख देहे, हाँ, तो प्याज रोटी हम दे देहे खाए बिदा। जब जवन देइहे उहे न बनाई के देबे। हाँ, लेकिन माई बाबू हन, जाए दे बे, जवन कहे कहावा करे, इतना सुन हम लेवा कर। सही होई ना पाए, हम एकदम तंग आई गे हई, हमें चल नैहरे पहुँचाए दे। बड़ी हन, कई दिन तक आवे, महतारी समान हन ना। एके हद होत ह बोले के, हम केतना बर्दाश्त करी, हमरो जियरे बाटे ना। ओ तो, चल अच्छा ठीक हो। हम नैहरे जाब, चला हमें पहुँचावा नैहरे, हम जाबे। चल अच्छा माई से रुक पूछ लेई तब। माई से पूछबा त माई ना जाए देहे, बिना माई से पूछे हमें ले चला पहुँचाए दा, फिर माई से बताए दी है। चल ठीक हो, चल पहुँचाए दी, चार पाँच दिन घूम के आ जाबी ना। हाँ चल। चल ठीक हो, अच्छा तोके पहुँचाए दी, चल। देखे हमार पतोहू रही, बहुत सतावत रहे, रहे तो करत रही छनक पटक के। कैसन आदमी बहुत। हफनी छुटाई लाग, जौन नाप जोख के देत रहे, कैसो भी रही तो ठीक रही माता भैया, बाकी हम गलती कुल हमरा ही रही है। अब का करी, अब हमही करे के होई, अब बेटवा के समझाइब का करब। कोई बड़बड़ाहट भइल? बोला जिन बुढ़ऊ, नहीं का है हो रे? कुछ कहीं हुरी देबा भाई। ज्यादा बोल। का हो रे? का बोलत है फालतू? अरे यहाँ आओ, बैठ, का भा बता? बैठब ना, हमरे देखा काम करत करत जौन थक गए है। क्या पतोहिया क्या बा? कहाँ गए? पर ये रिसिया के नैहरे चली गई है। काहे के? हमही बहुत सतावत सतावत रहे, जौन नाप जोख के देत रहे, ओके खाना बनवे देना। हाँ? तो कहीं कर, हम ना जावान। का करी बुढ़ऊ, गलतिया कुल हमरे ही रहा है ना। हमही ओके नाप जोख के कुछ चीजिया देत रहे, अब गलतिया कुल हमरे ही बाटे ही है। अगर गलतिया बाटे भोगा भोगा, तू घर वाला नहीं हो, जान ले। ये तो बस करके मंगाई है। हमार कुल गलतिया एहसास हो गया बुढ़ऊ। एहसास हम जानत रहे, तबे हम का बताई अब। देखा चल, करत अच्छा, ठीक बारू बड़ा, ठीक। देखा करत करत हमरे हफनी छुटाई लागत बा। ए, ए, यहाँ, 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 यहाँ। का बाबू? जा भैया, जैसे बटवन भा, जा लिया आवा, मर गई है। आए कि ना आए, पता ना है। जा, राती हो जाती देखा।